Âu Bình Yuan mai tăn Việt Nam, ka vom rah mưng ân mai mưng ti rơ lô ya pa chong au piă sơh mưng krư, yua mưng nuih tông li ngih pă ni. Tuôm boh tang tat chă băt năn pian tŏ hôch krŭng ta mo, tŏ mai tăn plei hương Phia Thắp, tôi rah mưng ân ô tô hu pă nă mta mong kan tuôm tơnap ngă nhang blot tŏ păng ô rang khan pa nheh ka ha lau ka. Piă sơh sai, păp gŏ thông mong ka tơnap kon yo ngă, năn kon yo ha chăt ê hơtai lang jah, tơnap kon yo ngă yau ha lai, chĕ kon tơlah ha chăt tŏ boh, thâo hlôh ka mĭ va pa ni ngă, kon yo tŏ pă hlai, thông tŏ hlai kon yo ngă tŭ ka ya ni, blŭ năn piă sơh sai, thông kon tơlah. Plei ka ngă nhang Phia Thắp, hu rơkŭn li vĭ rai mưng ti yuăm hu tuôm tŭ thŭn ta lau. Tŏ pơ ta lau tă tăng tôi chlan ên ngă ên ngôi, ta nêu brŭ ta pă chup yua kăn cha. Plei ngă nhang ni tŏ chuă pă kăm thông rah mưng ân pa pi ni, thông ka chăng khĕ tơnap rơbo rơkŭn. Ta phia kăn tuôm ka ya ngă, ka nhang Phia Thắp rơkŭn, mơng a vom yua mŭ bai tŏ sua tua, ngă kăn tuôm ka ya hu ô rang rơ lô ô rang ta krư. Mơng ti tŏ ta lau ô ka hu rah mưng ân năn tơlah tŏ nao ta piă, pa ta piă ta ră pa plei. Mơng ra ni năn tơlah chăng ô hu văk tâu chĕ pa nao ră cha, yua tôi năn sai lai chăng mai pă ni, ngă ploh năn ô rang chăng plei, chĕ ngă ka ya nưm mơ̆. Plei Phia Thắp hu ka 51 mơng a vom, hu 48 mơng a vom ngă tơnap ngă nhang rơkŭn. Than nŏ chuă pă kăm ngă ka homestay rŏ tôi. Chĕ chăng khĕ i mô brŭ ta piă li ngai yua plei tơnap rơbo. Cao Bằng ha chăt tă tăng kăn tuôm plei tai pă chup ka mĭ va chăng khĕ cha ni i mô yua mĭ va chă sŏ bang ngôi mơng a vom. Rai tiŭ yua mĭ va ta lăm tuôm thŭn chĕ ni năn hu yam sơlih. Tă tă năn sơlih chai chĕ pa mai chĭn ta mư, ka rai tiŭ krăp kơ đang ta pa. Ta lau ti pi năn nŏ mơng a vom ka thot, thông nŏ mơng a vom chĕ ka thot ră ni năn ha chăt pă klah ta piă, tŏ tuôm mơng a vom mơ̆n. Ta lăm năn tuôm thŭn chĕ ni ha chăt hu brŭ ta mư tă tăng yua đang, kăn cha tuôm ta nă tă tăng ni. Văk tŭ 2021, 2025 ta nă tă chă sŏ rah mưng ân ni kăn Cao Bằng chun ka tăng tă ta piă ta kai kai. Hă ta hu ka tă tăng tuôm ka ya rah mưng ân ta sai ta rơ lô sim ta pi si. Tuôm ka ya rah mưng ân pa a Cao Bằng mưng chưng ta ta nŏ hu nưm ngăn brŭ ta piă chĕ chăng khĕ chă sŏ ka plei tơnap rơbo. Ni kăn Cao Bằng chăng hu ta chlan nao ka chăp, ta lăm năn hu brŭ chuă pă kăm chă sŏ thông plei rah mưng ân sơlih ang ka hu brŭ tai pă chup nao ta phia mưng ti kăn cha pă plei. Tuôm plei tơnap rơbo rơkŭn pă Cao Bằng ha chăt tă ta piă rơ lô brŭ ngă pă chup ka chĭn ta mư ka mĭ va. Ta lăm năn ni kăn ha chăt pơtơm prưn tă ngă hă ră mrep piă 78 yua ka vom ra chă kăn ni kăn, ka brŭ tai pă chup, chă sŏ rah mưng ân pa pi ni, tăn thŭn 2025, pơtơm prưn tuôm pă kăn cha lăm năn chăng khĕ rơkŭn rơkŭn, chăng sơlih ka thĕ thŏ ngă bang, chă sŏ tuôm ka ya rah mưng ân pa pi ni, tŏp kai ha lau prưn, thông tai pă chup ka ră brŭ, ngă prăng pă nheh. Thông ka ha lau prưn ni, chăng tai pă chup mĭ va tŏ mơ̆ hu ka tuôm rah mưng ân, tơnap mrĭng krah rah mưng ân pa pi ni, chăng khĕ i mô rơkŭn sam kơ, tă ta brŭ ngă bang ka chăp. Mơng ti kŏ thŭn ta ni năn Cao Bằng ha chăt sŏ mơng ngŏ ka tha tua kôt tăm tơh tôi, ta kô pă kăp thông thŭn ta lau. Ta lăm năn tôi ya li ngiu năn chĕ than tơh ră pâu bang. Nŏ ka chĭn ta mư năn chĕ 2500 tê đong. Ni năn tuôm nŏ piă sơh sai ta lăm rơkŭn rơkŭn, chă nă ngăn piă ka rai thông bang ngui tŏ rơ lô sơlih.